Dèní nvmchvng rì nà dvra kàngpè mòngkà kèní tvshat kélv́m rvtø̀ rì nø tuq rvt nø gà Gvray Gvsvng shvngøt taq mòngé. Gvrayí nøngmaq svng èshø lì we angni í dv́ngte taq ang dvgùng shvringlv́m nø kàyv́ng gø nøng èlú nì, tewawa ènìgø, chø̀myv́ng yø mì nìgø, bv̀nlì wàì nìgø, á mì nìgø, dèí nø Gvray Gvsvng svng dvgùng shvringlv́m rvtø̀ nø lú nì. Iwe, tasv̀ng kàlè tiq nøt tiq mvyùng wáshì nø, Gvray Gvsvng svng dvgùng zi we, ang vdòng taq vrv́m rá we, dvtan we, ang bø̀ng rvt nø mvngūshì we, yalòng wá lú nì lòng, pø̄ vtvng we tiq lòng íe. Yalòng nø, tewa nøngmaq gø zøn lòng svng, Gvray Gvsvng wá dvzv́r we, bv̀nlì tiq lòng í yàìe, wervt nø, dèní nøngmaq mvngūshàì we gø, ang shóng wv́mshì we bv̀nlì tiq lòng taq ngàí gø góng lú nòe wa lòng svng dvdvm lè rv́n nøng. Dèní nvmchvng rì nvng vrashìlv́m rvt nø dvgø̀ngò we mvshǿl mòngkà nø shvngø̀mré nø Kristu ang rv̀ngzā shv́rmè íe wa we dang dèní shø̀nlv́m í. Shvngø̀mré vdòng taq nøngmaq shvngbe dèní welòng nø Kristu Yesu nøngmaq vkàngpè ò rv̀ngzā shv́rmè íshàe wa lòng dang svng shø̀nlv́m íe. Nvmbat tiqciq mòngkà tiqciq rølv́m wàí Solomon zàì wa chuqtut dvgø̀ ciq. Ngà kàøcè ngàò Kø̀mzøp mè nø shvngbe mvdv̀m shvlwv̀l íe. Ang nø mvme, ang mèò lòngzà mèí nø ang svng gv̀lzà ngà mèí vtv́ngshvp shù ngò mè íe. Chø̀myorérì í gø í ang svng yv̀ng bǿà kvt í shøt í gv̀n pǿng mè wa tǿòe. Koqkv́m mèla nvng svma shvnvp mèla í gø ang svng yadø shvri ngòe. Júdikàní rvlvm màí jejú dv̀nzø̀ng pè Gvray Gvsvng nø mòngkà angkàng pè íe. Mòngkà í dv́ngte nø kàngpèí èzíshà we í rvtnø kàngpè mèlà bá kèní nø shø̀ng íe. Kàngpè vdòng taq nøngmaq tiqni tiqni cúnshì we angni rì dòng taq cv́nshì rà we, cv́n rà we, shá rà we shvlē svng nøngmaq rashì lúngì nø nv̀nggùn zíké we shvngbe taq í nø Angkàng pè nøt í dø gø cøn svng cìngrvl dèzv́rshàe wàí nø mòngkà shvngbe svng øpma nø cìngrvl dèzv́rlv́m dvgvp chutchv́ng kàng pè kùn kèní vjú rà dø chàìe. Dèní pvwálv́m yaciq kèní la ngò ma wa nø nøngmaq nø rv̀ngzā shv́rmè íshà we shashàì we ma. Svng nøngmaq shvngbe nø nøngà ré nìgø svma ré nìgø kashvngø̀m ré dòng taq í rì shvngbe svng nø Kàng Yesu rv̀ngzā shv́rmè wa nø tǿe. Pàwálv́m àngí rv̀ngzā shv́rmè wa nø tǿe ma wa nø yv́ng kaq vciq taq íshø nò nø Kàngpèò rv̀ngzā shv́rmè svng í dv́ngte shvngbe gø shvri ngòe. Svmi shv́rmè, rv̀ngzā shv́rmè wa nø gø vl we. Wewàm taq cínøt gø vl le. Taq mvkvp dvdí nøt gø vl we. Angò shvngø̀mré rì íshàe. Shvngø̀mré nø pàwálv́m lv́n nø nøngmaq ang lòngzà shv́rmè wa nø kǿì ma wa nø Gvray Gvsvng lòngzà pè í dvpø̄ dóò nø wan bǿì we vsvng íshà rvt nø íe. Dvpø̄ zí bǿì ang dvpvt rvt nø wa nø rvgaq tø̀m svng di nø doq bǿà we dvpø̄ rì nøngmaq yv́nge làng bǿà rvt nø angò svng rì íshà rvt nø wedø tǿì we íe. Wervt nøngà shv́rpè í shong rvt nø nøngmaq svng èwan bǿshà. Kàng Yesu nø nøngmaqò nøngà shv́rpè íe. Shàbóng laq Kristu nò kèn svmaré nvng shvbóngò dø shø̀n. Ǹgjǿng nø kadé rvt nø yadø shvbóngò we ma wa nø. Rv̀ngzā shv́rmè wa nø. Svmaré mè nø. Angpè angmè chø̀m kèní dvgá dø tiq chø̀m svng lolv́m dvpvt rvt nø dvgá dø tiq gø shòngò rvtnø. Wemè svng nø wa nòe, mø̀í dvpǿ toqòe, angmaq gvsà wáshì nø, toq bǿà rvtnø, vrá bǿì rvtnø, lòe íe. Tiqchø̀m kèní tiqchø̀m svng lòe. Wervtnø, shvngø̀mré svng nø. Kàng Yesuí rv̀ngzà shv́rmè wa tǿ we nø rvgaq yachv̀ng kèní muqlàng móngdàn svng lolv́m dvpvt í rvtnø rv̀ngzà shv́rmè wa tǿ we. Wervtnø rv̀ngzà shv́rpè shòngè wa we nø nøngmaq nø àngí shònglv́m dø wáshì we shòng. Upma yàng nø svng tiq gǿ èshòng we dø nà kanzáò we nvng nàí svng tiq gǿ svng èshòng we kanzáò lòng nà kó. Nàí svng tiq gǿ svng nà èshòng nìnø nàí èshòng rvtnø nà nø maq nø ègé lòng e, jealous wa we ló íe, nøt mvshø̀m nv́m rì lòng e, lún we yǿ we nøt wa wa lòng. Nàí wa shòng. Nà laq kèní bung. Iwe, ang laq kèní shònge wa lòng shá shì bø kí nø. Nà nø mejor ni gø hø shì ngò nø. Shònge svng tiq gø e rø. Shònge wa kà ètá shì bø kèní nø. Tang kèní nø shø̀m nvm íe wa lòng. Nøngmaq shvng gø søn taq ya lòng. Wervtnø, dali gap taq. Chø̀myo ré tiq mè nø, àngí shòngò we tiq pè. Shònge vl bø a kènvng nø. Døngjá nø mvdv́ng mvdv́ng ríò nø tvrà di we dø taq høshì. Høshì ngú nø. Wekvt nø høshì lv́n nø ang yó tiq dø di mèí shaq lé mèí nø. Hwa nø høshì ló a lò dø nø. Oke, shø̀ngzaq ní gø nø rò a poshì nø baya. Shø̀ngzaq poshì lv́n nø høshì we nø mø̀í we. Røn lú a gø nø pà shø̀ng mvshá bø a lv́n nø. Shø̀ngzaq mò lv́n nø høshì nø. Í we. Mvdø̀ng nø. Ang svng shò mò we tiq gø a lá mì lv́n nø. Ang nø. Nøt dòng taq gø zá dvbù lv́n nø. Vhø̄shì we íe. Welòng nø svng tiq gǿ dèsvng èshòng bǿì wa kèní nøt chǿm rà lòng íe. Dèí èshòng ò lòng nø dè dvpvt vjú yúm we gvzà lòe. Vkvt a ngí èshòng rvt nø dèí èshòng ò lòng nø vrá vm nø nøt shø̀m nv́m ò, dvbù lv́m ò, í vm nø. Wervt nø dèlaq kèní wa wa mø̀í dø, anglaq kèní yv́ngshàì íe. Wervt nø mø̀í yà vm taq shvngø̀mré svng nø, kàng Yesu èshóngshaq íshàì. Kàng Yesuí nø nøngmaq svng pø̀í vwv̄nshaq íshà nø nøngmaq nø kayv́ng dì nìgø, kayv́ng a lì nìgø, vhø̄shì nèlv́m nìgø wa wa íshà. Nøt dìshàlv́m nìgø mø̀íshà. Dvbù sórí dìlv́m wa wa íshà. Wervtnò nøngmaq svng dvpaq taq nø. Adø svng góng, bàshà góng nvng í rashà kèní nø. Tiqlv́ng zè íe, svng kagǿ nø shìlv́m wa wa íshà. Yv̀nggùnggùng nø màlì, wa nø shø̀n nì. Iwe, kàng Yesu lo ya lòng nø shìnjà. Vsvng nø, ang gø tiqlv́ng zø̀wa dø̀ng daq ngà wa jà. Tiqlv́ng zèwa wa, iwe, zúnshì lòng nø dvciq ciq íe. Shì yv́ng kèní zun nø zúnshì lòng nø dvciq ciq íe. Svng í lv́ng te taq nø tiqlv́ng zø̀wa mø̀í dvciq dvpvt íe. Mø dvciq dvpvt mv́ngdàn, byolv́m mv́ngdàn tuq nìgø gønshaq lú nø dvciq dvpvt. Dvshàlv́m yà tuq nìgø dvciq dvpvt. Vsvng gø zøn taq nø dvciq dvpvt dèrí íe, cúnshìlv́m lòng wa lòng gvnaq we nø rv̀ngzaq shv́n mè dang nvng shø̀n mè taq kara kvt nø kagvp anglí taq shø̀n jà ngà we nø kagvp angshv́n bø̀nlv́m taq nøngmaq nvng bø̀nlv́m shvlē nvng nà dø dvchøp we gø mvme yv́ngshì. Abraham kèní kà shvbóng dèní shø̀nlv́m mè. Abraham nø Mesopotamia móng kèní Kanan móng svng lojàng Gvray Gvsvng shø lò. Èlora, èdira, wa rvt nø lojàng. Ang nø angcè tiq pè dajàng. Ang nvng tiqdø nø dvzømshú gø nøt tǿng we gø nøt mvtǿng we gø mvme dajàng. Wekvt nø angcè pè svkbat rvm bǿà. Té tǿngá mì kè, angcè pè dvpvt nvng zvmì lúalv́m rvtnø, angí dvdvm bǿà kè, ang yv́ng vl we, dvzømshú yv́ng kèní té pè, nøttǿng pè go nø, dì rà, ngàcè pè svng, svma lú rà rà mì, ngà yv́ng dèkv́mshì rà, Nà wà rò nø ngà lvpo yv́nge vzømshì rà dègvmshì. Ngà cè pè dvpvt nàí zvmì lúà nvng dí ràe. Íwe ngà vl we ya Kanaan móng kèní mø̀í. Nàí nø kú móng ngà vl jv̀ngà móng. Ngà èshøk jv̀ngà móng zvng èdí nø. Weyv́ng kèní ngà rvp rì kèní tiq mè lúà ràe. Wekvt nvng dvzømshú pè zvng wa a lò. A, í nìnø zvmì mè ra dí ra mvtá ra nìnø, ngà nvng zv́n ra mvtá ra nìnø, Kadø bong nø. Mvtara kèní nø, nà nø, dègvmshì lòng nø nà yv́ng kèní sà nø. Ing gø ngà cè pè Esak nø, wemong svng shø̀n mvdà. Uyv́ng kèní, umong kèní wa ayv́ng svng shø̀n ràe, vjá. Yalòng nø Abraham nø Gvray svng nà shvbong. Dvzømshú pè nø, shànshér pvlàcì nà shvbong. Esak nø Kristu pvlà shvbong. Rebeka nø shvngø̀m ré nà shvbong. Abrahamí dvzv́r jàngà we. Ang dvzømshú pè nø, Mesopotamia mvng jǿng tuqá mì kè. Júrøt jàngà. Mvrìng yv́nge tuqá mì kè. Mvrìng svng màgóngshaq. Mvrìng svng rì tìkvpshì yv́nge, tìdong yv́ng tuq ráì kè. Weyv́ng júrøt nø. Ngà dø̀ng rá ngà nø ka zvmì røt nvng dø̀ng rá ngà. Kàngpè á. Ayv́ng kà tìtong yv̀ng mvng tìtong yv́ng svng nø svng di ràì, tìkvpshì di ràì. Weyv́ng kèní, di rà mè, tiq mè taq yv̀ng bǿngò kè. Nàí tì èzǿngà wvng nø røt nò mè. Í, wekvt àngí èzøng kèní nø, wemè nàí. Vrá nø wewa mvtaq. Wemèí nø, ngàí shvlvt nà we, ola urì svng tì gø. Shaq lú ngò we yv̀ngò kèní nø, wemè svng. Ngàí rvt lv́m íe wa nvng. Lv́m vtiq. Gvray Gvsvng svng rø nø wemong tuq á mì kè. Ø̀ngjǿng mì Rabeka tuq ráì nì. Rabeka yv́ng ngí rvt jà. Ngà tì zǿngà, okay. Tì gø zíò dang. Ngà gulá urì shè ngà ngàí gø mànò, okay. Nà gulá urì svng gø. Tì dvbél nì ngàí shaq ngà daq nøng wa nø tì kúò nø shaq ao. Weyv́ng kèní nø, dvzá rò pè, dvzá nø shvmán nø. Nà nø kagǿ cè íe, wa nvng wemè, Rabeka svng rø nò pè, ang shǿn shè. Wekvt ang nø, ang í rìà nà yv́ng kí dvpø̀ yv́ng kèní, nà bv́n ní lòng, nvng shvná yv́ng ba nò pè, tiq lòng zíò íe. Shvná yv́ng ba nò íe wa lòng nø, jø̀m nè kà taq nà, bìkíng nvng dé jà nò kè, shø̀n jà ngà lòng íe. Nøngmaq í nø, kaq høshaq, mvbān dá rìò. Ē bvnshì we nø yv́ng lún bǿshà. Gvdøn shvná yv́ng gø tiq mvya rv́ng zv́ng jø gø yv̀ng nø íe. Werì gø jø̀m lè gà taq kèní. Tarì bì kí ngø̀ng daq gvtà jà íe. Weyv̀ng zí bǿà kè. Wemè nø Rabeka nø zv́ngwa vmaq chø̀m zv̀ng búngwa mì. Ang nvm pè maq yv́ng ang pè maq shø̀n bǿà. Ngà yv́ng zv̀ng wedø wa we tiq pè í. Yarì gø zǿng bǿngà ngà dø. Rabeka ang nvm pè nø dø we ngà. Nà Pvwà yv́nge yøpne v̄le, nà dvpvt rvtnø nøngmaq yv́nge yøpdv́ng shvrà v̄le, nà gula urì, v́mlv́m gø kvláng gø v̄le, shvngbe v̄le, v̄le vdira wa nø go jàng. Wekvt, chø̀m yv́ng tuqá mì kè gø, angmaq v́mlv́m rvtnø tshé dvgø, dvzømshú pè, Abraham dvzømshú pè nø, angmaqí v́mpà zíaq nà lòng svng shì màvm. Màvmshaq, ngàí shø̀n rà lòng shìni ngàí shø̀n lv́m íe. Ngà dø̀ng rá ngà we tvrà, nàmaq svng shìni shá dvzá rà nìni a. Wervtnò, shagóng lòng svng svng, ang rà lòng svng svng, uzá mvbéò. Ang dì ráì lòng svng svng, uzá zíòe. Wervtnø, angí nø we kvt zv́ngwa, íní shø̀n nò a, angí shø̀n nò. Ngà nø, ngà kang pè Abraham angcè pè, Esak pè, svmì la dø̀ng rá ngà, ngàí yv̀ng bǿngà we nø, Rabeka íe. Wervtnø, wemè svng, namaqí, ngà kang pè dvpvt rvtnø, èzí nøng wa nø rø nø. Wekvt angí nø dvpø̀ gø zv́ngwa zíòe. Dvpø̀ rìà nà we nø, zà zí bǿà. Wekvt nø, Laban nø dvpø̀ lòng yv̀ng bǿà kvt kèní nø, ang nøt wa laq í, wa nø wa. Ang dønge wa kí laq dì. Ang nø wa laq súng pvt chì a lò. Wekvt nø Rabeka gvzvng wa. Dì lv́m íe wa lò. Rabeka súng pvt chì lò. Íe. Shvná wò we mø̀í. Nà màdí mvdaq pø̀tō wa wíshà a lò we mø̀í. Nà nøt wa íe. Nà nøt dèdūshì a lò yv́nge. Rabeka zvng wa. Dvdūshì nø ang nø. Wepè nvng rá zv̀n nà mì. Ang nø Mesopotamia rvgaq we pè Abraham dvzømshú pè shvlaq nà ang svng Rabeka svng wekvt nø Kanaan móng kèní Mesopotamia svng tø̀mú chø̀ngøt ni dv́ngte mvdv̀m naq kàí. Vtv́ng baq lò baq nø kadv́ng ni naqe wa nò nø Esak ngí nø doqò e. Doqò nø angni gø ré kì nø, Esak nø, angmaq chø̀m kí búng a we mvrìng tv́ng laq svng. Ngà vpè dvzv́r raq nà pè, dvzømshú pè nø, ngà dvpvt zvmì dvshøl laq nò ni wa rvn. Mvrìng kèní búng nø, dvhøm nvng svng dìá ni. Wekvt we yv́nge, tvrara mèhøm bǿà. Tvrara mèhøm bǿà kè. Wekvt í gø, Esak svng nø mvshaò, Esak ní gø umè svng nø mvyv̀ng dá rò. Inìgø shø̄ lò pè í wa nø shaò, kagǿ íe. Wekvt nø, dvcv̀ng tiq pè dì rá we yv̀ng bǿà ke, Rabeka í wa wa zv̀ngzv̀ng rø nø, ku pè nø kagǿ pè íe, a lò we. Wepè nø ngà kàng pè lǿ nì, a lò nø. Zvng wa, Rabeka nø, angí ríò yv́ng kèní, laq tun dùn, røtshìò nø, o yv́ng kèní, góng køp ma shì bǿì. Rabeka, Esak nø kang jin nø dat ma nø mvsha shì leo. Ang yv́ng mvyǿ lòng, yv́ng mvlú nò we. Mvtaq lòng a, nye zø dv́ng mø̀í. Dv̀ngkang dv́ng màkè pà wa ke yv́ng mvlú nò, shvngbe, dvchøp shì bǿì, yv́ng mvlú nò. Ang nø, inìgø. Ang we yv́ng kèní ang nø shø̀m dø, ang ye to nø. Ang chø̀m svng shøl bǿà. Welòng gø, welòng kàshvbóng nø. Nøngmaq svng nø. Yachv̀ng rvgaq kèní. Shànshér pvlàcè í. Nøngmaq svng. Kang Yesu wur svng. Tèle bǿì we. Ang lvjø̄m íe. Shànshér pvlàcè. Yà nìlà nø shànshér pvlàcè bv̀nlì wa we. Ang nìlà íe. Shànshér pvlàcè. Ang nìnì. Láò nø, Gvray svng lòng zà pè Yesu nvng, shvzøngshìlv́m vsvng, ang dvpvt rvtnø, shànshér pvlàcè dèní laq taq, mòngkàn svng láò nø, svngrì svng, lá we íe. Wervtnø, góng køp svng máshì bǿì wa lòng, nø kàng Yesu tuq daqkè, muqlàng kèní bòche mvdv̀okè, nøngmaq shvngbe nø, mv̀ngmv́n góng tiq lòng, pòá mìe, wa lòng ang dvjø̄m íe. Ya góng taq mø̀í, Shìrì zun lòng lòng góng, nøngmaq vpó á mì we góng nø, dvchá chá tiq lòng yv̀m we góng í wa wa kaq we svng. Nøngmaq yv̀ng we ye, we lòng svng kàshì bóng wa we ye we nò. Abraham ní Esak svma lá wa we, lú dvzá rò we, ang lvjøm lòng, kàng Yesu nøngmaq lùn tèt we svng, gø, ang lvjøm wa we ye. We lvjøm tøn tiq kà nø, Ngàí shøt jv̀ngà móng kèní èlá ràe Abraham í vjv̀ng. Yalòng gø Gvray Gvsvng í nø vsvng kàng Yesu dvpvt rvt nø dø̀ngku mè angò rv̀ngzā shv́m mè lálv́m rvt nø yachv̀ng mònggàn rvgaq svng wàwà dvzá rvjv̀ngà. Dvgá dø rvgaq tiq chv̀ngchv̀ng svng màì. Dvgá bv̀n yv́ng màì. Svngzà wàngcè kèní lóy dø dvgá rì svng màdvzá rò. Wervtnø ngàí chv́ng bǿngà we, ngàí wv̄n bǿngà we vsvng rì, ngà dvtán chø̀m bǿngà we, mònggàn rvgaq yachv̀ng svng wa, èdi nø èlá mò wa nø. Shànshér pvlàcè svng nø vl dà mò. Dèni la nø ang nø gǿ cǿn yv́ng bv̀nlì wa nø dvzaqshì. Shvngø̀mré cǿn taq ang bv̀nlì wa. Ang dvtánshì, angí gǿ cǿn nø mvcø̀n svng nà koqngì. Kàng Yesu tvrà dètáìe. Nà svng èshòngpè, nà kàngpè, nà svng svmì shvzøng nv́mlvt nø ègopè nø shvlapè íe, ngø̀l dvgùngvl pè íe, nvp pè íe, tétǿng pè íe, kvmvm daq pè íe, shvngbe daq pè íe wa nø. Nøngmaq svng nìcǿn èa lì nø, cíngrá lè zá lì nø, shànshér pvlàcè íe. Wervtnø, angí nøngmaq svng èa lì we. Angí nøngmaq svng shøllv́m rvtnø. Angkàng pè yv́ng kàng Yesu yv́ng svng shøllv́m vsvng láò we íe. Dvtuqlv́m rvtnø. Dèni nøngmaq svng èláì íe. Wervtnø. Shànshér pvlàcè nø. Muqlàng kèní jájà ngùì we, ngì we. Muqlàng dvzv́rrì, vsvng vpo jàngì, dvpvt gvmø̀í. Rárá nø prehistoric gvp vl jàngì nø vsvng í dvpvt gvmø̀í. Dèni laq cúnjø̀ng vsvng í dvpvt wàwà íe. Gvnø Gvray vsvng í lá we. Shànshér pvlàcè lá we. Kàng Yesu nvng shvzøng shvlv́m dvpvt rvtnø. Nøngmaq svng í láì we nø. Dèni laq íe. Wervtnø nøngmaq í rà vlé bǿì nø ràdv́ng vtō mvlú nì nø nøngmaq wà cømlv́m íe. Wervtnø mvdøng mvdaq mvwàí Abraham mí dvzá lò pè làng dvzømshú pè Rabeka rvtná màyv́ng mvdøng mvdaq kàlvp gø mvlú. Jejú kèní rú. Íwe Rabeka ang nø ang. Kàciq rvt chì jàngì. Dèni laq taq shúngí gø yalòng kàciq bóngì. Cáng Satan nø nònggùn vl pè íe, rvgaq yachv̀ng ø̄ngò pè íe wa nìgø. Vgv́nlv́m mingkv́ng màì. Laban nø ang nv̄m mè taq vgv́nlv́m mingkv́ng gø lè. Inìgø gv́n mvlú nò. Pàwálv́m dvpø̀ íe wanshaq í rvt. Dvpø̀ ni láò nø zíò rvt. Gv́n mvlú nò. Satan gø nònggùn v̄le wa nìgø. Nøngmaq svng vgv́n mèlú nò. Nà nøt wa íe wa. Nà nøt ní dèdūshì. Nà mèdi kèní nø, ayv́ng vl dv̀ng wà lv́m mà wà íe, ngà nvng vl lv́m mà íe. Satan nø dø wà íe. Lv́m bà ní gø, nà mèdi kèní nø, ayv́ng vl gaq svng rì lushì daqe. Nà èlom kèní nø, shvmán jejú è lún búe. Yadø íe. Wervtnø nøngmaq svng gǿ cǿng svng gø. Satan ní nà gv́rè mèlv́m nø. Satan ní nø free zìe. Nà nø nà rè svng shì. Angmè rè svng shì ngà we íe. Wa we íe wervtnø. Nøngmaq taq yalòng gø. Zà. Ngà nø shì shvlv́m nòng íe yà íe. Wewam taq nøngà shv́l pè shòng we. Nø. Nøngmaq ò. Tvng kèní dvbù rà íe yà íe. Kàng Yesu yv́ng shvngbe vle. Shvngbe vl pè nø rvgaq tø̀m svng tiqkè shànshér pvlàcè yv́ng gø shvngbe zíshaq íe. Nøngmaq ràì dv́ngte dvpø̀ zílv́m rvtnø. Lúnì lún dv́ngte shvngbe svng zílv́m rvtnø. Røtshì dv́ngte zílv́m dvpvt rvtnø. Ang yv́ng mingkv́ng shvngbe zíjàng. Pàwálv́m wà. Kàng Yesu nvng zvmì zøngshìlv́m dvpvt rvtnø. Láò kènø. Zí du yv́ng zí rà lè. Shvngbe ang yv́ng pàwá. Gvdø nøngmaq tø. Angí vwánshaq rì svng lè. Angí vzíshaq í rvtnø. Angí ni nøngmaq røtshaq kèní. Zí rvtnø. Gvdø nø. Svmì shvngò. Svmì røtshaq wa nø. Darì rvgaq vtóng rì rashì nø nø. Rvwàng rì yv́ng nø. Pø̀ tiq yv̀ng nø zí rà wa. Svmì rvtó. Tiq yv̀ng wa kèní nø. Tiqcé hàm yò tiq yv̀ng a lø wa. Shv̀m gø báì, taq gø báì, zaq gø báì, nungwà gø báì, gvdòng gø báì, làbà rì. Shvngbe báì, wedv́ngte dvkø̀ mò nø zíò. Weyòng gø tø̀m zvmì tiq mè lúnlv́m rvt. Kàng Yesu gø shvngø̀m ré dòng taq ang zvmì mè lúnlv́m rvt nø ang yv́ng mè vl we. Dvgá dvgø màdá ang yv́ng vl we gønshaq lòng shvngbe zíshì nø dvwvn bǿshà íe. Welòng svng wvn bǿì wa. Doq bǿà wa. Dvpø̀ zí wvn bǿì wa. Yalòng svng wa. Wervtnø svmaré laq kèní dvpø̀ zíò we gø. Pè svmaré laq kí dvpø̀ zíò nø dori wa nø tø̄ jà. Nvngaré laq kí zíò nø price a. Dori wa kà nø rvwàng kà nø dvzun zíò ya. Dvzun nø nø yamè dvpvt rvt nø yadø nvngà tiq go ang zí lé wa nø zíò lòng svng wa zvmì mè nvng ro wa. Nvngaré pè nø ang lún lv́m rvt nø dvpø̀ toqò lòng svng nø price a. Nøngmaq svng nø dori mø. Dvpø̀í vwvn bǿshà rì íshàe, shvwií, ang gønshaqí, ang yv́ng tiq hv́nzè wa vl we gønshaq zíshì we, èwvn bǿshà rì íshàe. Wervtnø, nøngmaq nø pàtaq nø, yadø í we, taq, vwvnshaq ǿngàe, wa nò, shashèk í nø, nø shø̀m rà íe. Kàng Yesuí ngà svng èshónge, wa nò, shashèk í nø dvbù rà íe. Wervtnø rvgaq tø̀m taq gø angcǿ angcè dáì rì nø angcè rì shvngbe shvlá mvyǿ rvtnø tiq òng èleló, YouTube taq bá we tiq lòng mungwa dvté tiq pè nø millionaire íe. Angcè tiq mè dá we we mè nø ge íe. Ngà ré svmaré nø í we svmaré nø màí we svng wa ká íe. Í we mè million na we pè nø ngàcè mè lúshì nø gø nø chuqcé million zílv́m íe wa nø jìnò. Íwe ngàcè mè shòng nø wáshì mut rù gǿ wa lùshì lúnshì. Bǿn mvdaq nøngà ré tiq gǿ nvng svng nø bǿn nø mvdaq má daq má mvshá we. Íwe wedø jenya we. Weyòng gø wepè mvwà pè nø dv̀ngdø̀m taqshì nø ngàcè mè shvlá dvzv́r mvyǿnge wa kàí. Angcè mè shvlá dvzv́r mvyǿ rvt nø angcè mè svng ni shóngshì dø wá ngú nò we nøngà ré pè svng nø chuqcé million zílv́m íe wa nø shø̀n we íe. Nøngà ré pè la svma dá pè la gø nø lúm nà íe. Dvng pè dvng wa ngú dóng wa má wa nø. Íwe. Lòe nø mvlòe íe, wedø ó svng í nø. Weyòng nø torí zílv́m íe. Ngàcè mè lúshì nò gǿ nø wa we. Ang í gà nò we íe. Ang jǿng gø lúò gǿ nø zí lúò nø. Dvté gvbà íe wa nø. Ang dá rì gvshvng we byaq shì nø shø̀n we ó. Wervt nø svng angcǿ angcè rì dvgv́ rì gø angcè rì laq shvla lòng wa nø wedv́ngte zun lòng we. Nøngmaq gø Gvray Gvsvng gø nøngmaq nø gǿ cǿn nø Kang Yesu nvng svmì dé bóyv́ng laq bá lòng wa nø nøngmaq svng yadø nà cúng nìe shvla we chà taq èshø ìe. Epesu kàru 1:14. Gvray ang bashari svng chvng daqò yvng hø nøngmaq í zaqshøp dønlvm í we shvkse nø shànshér plase íe. Shvkse Gvray svng ang se pè nvng vhømlvm dvpyvng høshaq nøngmaq svng tvrà shø̀nlv́m wàlv́m dvpvt nø shàn shvkse wáshì nø shànshér plase íe. Yadv́ngte svng pè nø Gvray dvgùng svng shvring shvtàlv́m rvt íe. Ayv́ng kèní nøngmaq svng èshøl bǿì kè Kang Yesu nvng hvmá mì nø Kang Yesu nvng zvmì lé bóy wà nø angí nà to bǿì rì shvngbe nø Gvray nvng gùn dvbung lv́m wà wà íe. Gvray svng shvring shvtà wàlv́m rì wà íshàe. Yamì nà taq nà nø shànshér plase ǹgjøng Kristu dvpvt wa nø ràbe kaq shøl jà ngà dø shøl lún we shøllv́m yv́ng kàciq rvt shvbǿì we gǿ we íe ma. Angí ǹgjøng nì dvziq èdok bǿì gǿ íe ma. Yagǿ nø kang pè Yesu dvpvt rvt nø ngàí ang yv́ng shøllv́m rvt nø dvziq dok ngòe wa we ni mè màbá gǿ nø angí nø mvshøl ràe. Angí nø mèshøl gí Kang Yesu nvng vhømlv́m tóng gø màe. Shànshér plase nøngmaq svng Kang Yesu nvng vhømlv́m í rvt nø ang shvkse wáshì nø angí nøngmaq svng dètá nì we íe. Wervt nø ang shvkse wáshì we nø kadø ku wáshìe. Tiqmaqmaq nø jø̀m lè kà bok rø̄ngò rvt nø vrūshaq kàí dì rì yv́ng. Tiqmaqmaq nø vrūshaq kà nvng cúnshì we dang kí dì rì yv́ng. Nøngmaq nø cúnshì we kàí dì rà íe. Erøt nchì nøng tálv́m íe wa rì nø cúnshì kàí íe. Vdì rá nøng nashì dvzv́tlv́m íe wa rì cúnshì we kàí íe. Namaq nø ǹgjøng dvciq dvpvt cúnshìlv́m dvpvt shvkse ngà ngàe wa nø dvtanshì we. Nøngmaq nøt mvsvng, nøngmaq nøt mvsvng dòng kaq nìcín yv́ng dèzv́rshì we nø dèní laq taq nøngmaq í shá ìe. Kagǿ kaq jó rvtshì nøng kàlv́m dèní shø̀m we lún nøng rvt bǿngà tiqnyè wv́ngà laq ngè wa nøt shø̀m we jejú lú nì lòng shànshér plase ngà maq ngà nø noqshø̀m bǿngà akvt nø Kristu svng apshø̀m bǿngà èwa we tiqgø nø shànshér plase dvziq dok bǿì we gǿ nø nøt shǿm dv̀ng wa yà mì. Pawalv́m angí cúé wa rani taq Kang Yesu dai kani taq shøllv́m wa wa í shà we we yv́ng a balv́m wa wa í rvt nøngmaq nø shø̀m dv̀ng wa vl dv̀ng wa íe. Mvdv̀ng dvbùlv́m ò nø nøngmaq nø shø̀mlv́m ò nø kalòng ma wa nø angí èshò rvt nø paq gø dá pè nvp gø nvp pè shvlalv́m gø màì pè èshò mì rvt nø nøngmaq nø dvbú rà íshàe. Wervt nø nøngmaq tiqdv́ng vsvng ladv́ng nø svng gø vdá pè mvgàm pè shòra gǿ nø svmaré kán zø dèbù nø màshíshaq vlv́m dvdø dvbù íwe. Wervt nø tiqdv́ng zø wa wa í kàng pè mvshìlv́m dvpvt dvciq dvpvt cúnshìlv́m dv́ng svng svng golv́m íe wa nø èshóngì we jejú nø kàtáng tè nøngmaq dvbú rà íe. Yalòng svng nøngmaq í láì we íe we nø yadø mvngūshàì nø láì we gø yalòng íe. Yadø kàngpè svng tiqdø mvngūshàì we gø angí tiq gǿ dèduq nìnø ang yv́ng svng dvtuqlv́m tvrà èwáì rvt nø íe. Rvt nø nøngmaq kagǿ gø kàngpè shøl we taq a lì kvt wa wa shànshér plase gø we yv́ng angí èshøl bǿìe. Màtiq kàru 25:1 taq nø chø̀myoré tiqcé mè mvshǿl kàshvbóng shø̀n chø̀myoré tiqcé mè taq gø sháò we wa wa í le. Noqshì rì shvngø̀mré rì wa wa í we tiqmaq nø tvlú màdvgǿ nà ráò we vla ké ráò we e we svng shø̀n. Wedø nø shvngø̀mré zvmaré chø̀myoré tiqcé mè taq kèní tiq pvngwà mè wa wa sa shashú dvgǿshì shv́y càò we e wa. Pvngwà mè nø shashú màdvgǿshì wa. Kok gø daqe shá gø sháò we nøt gø bù we. Di daqe wa lòng gø sháò we shashú tiq hǿn zø wa wa mvzangshì. Wá mèlà nø ø̀ngchǿng mèdø̀n nø dvbúmshì dø shvngbe dvgǿshì nø lvngà shv́rpè di ráì kènø zv̀ngwà gong lun bøà. Wá mèlà shashú wv̄nshì diá mèkè bv́ngkà cøt bǿà. Yalòng nø nøngmaq noqshàì rì dèni la rvcv́ngcè rì yv́ngkà íshàì. Kagǿ gø sháìe kang Yesu di daqe wa lòng. Nà to daqe wa lòng sháìe. Vrá nø shvngø̀mré dòng taq gø a lè gùn gø daqìe. Iwe cau màì wvng shànshér plàcì nà svng tuq daqe bò tvlú dègǿshìe wa lòng nø net mì làshaq lòng íe. Wervtnø nøngmaq nø nøtshaq ràìe. Tiqkà noqshì we 10 mè, 10 gǿ yv́ng kí pungwà gǿ wà kí tiqkà èlv́m nv́ngte nø wedø nøng nøngmaq èkè làké rò we. Yv́ng we mèlá gø 10 wv́nshì nø jèrá mì wale. Jèrá mì bv́ngkà cøtbá, cøtbá nø gø koq ngòe. Koq ngòe. Tánà nà shé kà nø nøngmaq nø sóngnvng dìrá shé wale. Vlé á mì. Tiqkà wa wa í dá rì vlé á mì. Wemø̀dv̀m nø màì dá rì í we nø nøngmaq nø pàdv̀m e tvlú dvgǿshì shaqí cà ràìe. Dèní la taq nø nøngmaq shvngbe nø dvgǿshàì nø dvgǿshàìe. Í we cónglòng taq angtǿng dv́ngmè zv́ngā dv́ngmè cóng màdá dv́ngmè laq wàlshì cóng màdá dv́ngmè laq kì. Cóng nvng nø døngwà dí ràìe. Cóng wà we nø shø̀m we. Dèyv́ng kadvgvp gø rìdí ngv́mà dèní tuqní dèní ngà nø dvbòng we. Wa we nø vl ràì tiqmà mà nø shìnye ngà gø shìnye chvng gø laq má shì ràngí lé wa rìí. Cóng mvdv́ngshì shìnye kadvp kí gø maq we nø ní gø svng svng gø pø̀ gø lashì rà ngì lé wa gø. Kø gø svng svng gø køng daq nøng lé wa dø rì nø. Cóng lòng shì mvzàng shì shá nø shó we. Rvtø̀ lòng svng. Sóy mø yø kà. We dø í we. Shvngø̀m lé dòng taq gvzà nì. A jaq bv̀n lì zǿngshú wa shì rà wa nø. Shì nyé ngà nø. Wa yø. Shǿngshú wa shì rà wa nø. Shì nyé wa dø rì. Cóng lòng shì nì. Mèzvng shìlí kà í. Cóng nø kà í gvp í nøngmaq vl dvzaqshì gà íe wa dvngò. Wekvt nø lv̀ngdø̀m tiq vtv́ng kàrú 22 tut 17 ciq. Shànshér pvlàcè í gø, zvmì shv́nmè í gø, vtà ngò nø èdi daq a lòe. Háo vsvng wegǿí gø èdi daq a lòe. Tiqbá vsvng kagǿ ínìgø laq di rá. Gø̀nshaq tiqwàng aq mvyǿ vsvng wegǿ nø vpǿ màgòshaq laq aq rá. Kàng Yesu di daqe wa lòng svng shó nøngmaq nvng tiqdø. Vlpè shànshér pvlàcé gø bòì dì daqé vl. Dèni la nøngmaq nø svmì shv́rmè íshà. Nøngmaq gø Kàng Yesu bòì dì daqé vl. Mø̀í mà. Bòì dì daqé Kàng Yesu é. Mvrø nyi rè. Wekvt nø táò vsvng. Táò we nàdá vsvng. Shvngbe gø wa. Muqlàng gvzv́r rèkí shvngbe gø bòì dì daqé wa nø. Vl é nøngmaq lǿmrà íe. Dèni la taq shvngø̀mré dèdán nø. Tvné 1979 nøng dv́ngte í rvt shvngø̀mré vl lú ngì we. Shànshér pvlàcè rvgaq mvdv̀m taq bv̀nlì wa we. Kàng Yesu nvng shvzøngshì lv́m rvt zvmì shv́rmè láò we nø 1979 nøng dv́ngte í rvt Kàng Yesu nø rvgaq mvdv̀m we 33 nøng cúnshì jàng. Ang muqlàng svng tv́ngá mì ke 50 ni léàng ke shànshér pvlàcè lashì daq. Weni kì nø shvngø̀mré shvzøng nvng pv̀ng daq we íe. Wervtnø ni kingdom nø shìnìmà shvngø̀mré dvdv́n yò. Ínggø hømlv́m rvtnø tiqkv́n cèwà ràá ni 1979 nøng nø shvngø̀mré dvdv́n yà ni wervtnø nøngmaq nø yadòng taq a rìe. Wervtnø chv̀ngbe gø tvlú wáshì nø shàshú vzv́ngshaqí kangpè svng Salvm nø dvgø shàí wvng nø tiqkà ní nvng gùn sí nvng rang chvng ang nà ròe. Chvngbe mvdv̀m nø Gvray Gvsvng yv́ng kèní taq bø shà we mòngkà rì kèní dvshøt lè tiq daq nì.